Sampe itu kan semacam haju. Oh, haju ya. Haju te dangka telu ata ruis tau. Heeh, jadi me ada rempa limen nggo'o, ya, nggo'o. Oh, gitu ya. Nah, gitu, harus gitu. Caan kita tapa, Iya, iya. Leak na. Nah, leak. Jadi so'o sua so'o ga, so'o rempa so'o sua ga, hitut one leas deka ba so'o. Oh, gitu. Harus benar posisi apa dia? Pokoknya cakar yang ngger mana tu itu toh, itu, itu. Nah, terus ga, olo pe peang ho'o ga, itu de teke ka mendo. Bagian kuco itu, itu apa istilahnya? Kut pande apa ya? Itu pe. Apa te Melaju bahasa Indonesia so untuk kasih kait gitu deh. Jadi no os ve ot bo apa so. Ya, ya. Mendo itu, mendo itu ya. Apa kat mendo itu. Terus cupu main kole gitu, haju nggo'o, terus sampe itu. Laseng haju apa laseng? Eme ya, vol itu ya, haju kukung. Kukung. Haju kukung. Dangka kole. Dangka kole. Dangka kole cukup. Cukup. Gitu kita. Yo. Yo. Tabe leso, Om Steve. Yo. Ria tendeng tuka mese kaku te jeng tuka koe, ai ya ini leso nganceng lambu gule jong nganceng cumang ite, lonto toro. Iya. Cina ki. Iya. Ria ca bo tuan bo'a, lejong ho'a, Om Steve. Ai ite ca kole ma ase kae dami ya, lonto tana Manggarai do bae do pecing. Do mopo do ta ruku agu sake. Iya. Sekarang di simpung pati di sana. Ceweng kita bahasa Manggarai. Iya. Ai itu bo tuan tu jadi ya, itu tara nggo namanya lambu gule lejong ho'o. Itu gini yang harus tukang ngeri. Jadi apa ta bae mopo pecing dite lut ruku agu sake. Namanya bate ya redang tu. Damang ko ya tei ko di kut bae mopo pokok lawa do ya temu tana ya Manggarai. Kut boto do bone harus hosa, Om Steve. Kut bawana astae ga nama ba sala sala tae abo jong kut pecing sang ruki bae lah sekali mo polo. Itu ya mana jadi ya. Ya. Tu ya temu bone tu jadi ya tua ruku agu sake. Ya. Yo, no rimba daku ngasang, malaing lite. Yo. Ai nggo'o pe. No apa ta bae dami ngasang ema. Toe kole nggo'o ga ya. Yo. Le sekolah khusus toe. Yo. Le ya nggo'o ga memang hajatan apa. Yo. One beo pe. Hitu kole one kaeng cama ce beo mese ngasang Ruteng ho'o. Yo. Nah, ibu kota Kabupaten Manggarai ho'o lite. Sehingga ga nitu kole ga ya. Te mai nggo'o kole. Nata madaku hi wala sekolah kole toe, kole kursus toe. La lelo, la denge. Itu tara ya manga ya. Cekoe kos one ya ulu ho'o agu one nai. Jadi ya noli ba rite ho'o ga ya. Nata daku ngasang ema kole, nata tombo dite bo. No tendeng kole ya, ka mese ga, dolen tuka koe. Tiba di'a laku ngasang ema nggo dite. Itu can. Te suan, Pak Ansel ga, ai ya tae de Melaju a rite. Yo. Ami hitu itae ga ya kearifan lokal di suatu daerah itu, kita harus lestarikan, pelihara dengan baik. Kudu mangan angger baga, turing ngger musir, ngasang apa ya. Empo anak dite. Nggerolon Manggarai apa, Manggarai mese ho'o. Jadi tiba di'a aku laku, latang ta lambung baru dite ngasang anak ne me leso ho'o kole. Mari di aja terus. Iyo, iyo. Yo, jadi ya, hitu bo ta, Om Steve. Jadi ya, ai ya ca laring cain lah, ri dami ite. Yo. Ya, one leso ho'o ga ya. Pokok majun pa pembangun, tae de Melaju gitu. Iyo, iyo, iyo. Jadi ya, Iyo. Ngo nia kat wa'an lako dite, ngo nia kat wa'an lako dite, te malah ko wae ni ho danong gitu. Oh, iyo. Jadi ya, apa ngasang jojok kita lonto lobo oto agu lobo motor kita. Iyo. Molok ka ngo ni tenggolo gitu. Iyo, iyo. Lako ni te kampung. Ca ri dami ya, Om Steve ga. Danong agu meden cala ya lonto tana de Manggarai dite ho'o pa. Iya. Bae mungkin lah Selat Sape. Bahkan mungkin temu tana lino mungkin saya Pulau Flores dite ho'o pa. Jadi ya pake apa sio? Jarang agu kaba. Jarang agu kaba. Iya. Ai hitu kole apa ngasang alat transportasi danong, kut te bae kole la ase kae uwa leso ho'o, bawa koe roda dua ma kat se motor leso ho'o, jadi ya dupung bang kan, no ma mungkin calang aca koe tombo le ite, lut bae pecing dite, pengalaman dite ya, co'o kita sedanong agu me, agu leso ho'o. Alat luso. Itu ya, rencana. Ya, terima kasih itu Pak Ansel. Ata bae, bae, bae laku. Ai aku ho'o loas tahun 1960. 60. Nia, nia, apa? Awo Waso, Desa Golorengket, Kecamatan Lambaleda Selatan. Lambaleda Selatan. Itu, itu. Le cake Manggarai danong. Yo, yo. Dari Pak Ansel ga, ai suan te dedek Mori Keraeng situ danong hewan situ. Jadi ita le mata ga. Te can ga jarang. Te suan kaba. Kaba. Kaba agu jarang. Kaba agu jarang, yo. Eme jarang nganceng leti lata manusia, nganceng kole tekek mendo. Tekek mendo. Tekek mendo. Do kat guna ne, Nasi. Do kat guna, iyo, agu iyo. Rie-rie kole. Agu rie kole, iya. Iya. Itu jarang itu. Itu jarang ya? Itu jarang. Terus ga eme kaba. Yo. Iya, ga latang te kalek, kalek sawa pe. Yo, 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 yo. Kalek sawa, campe tet manusia. Yo. Itu. Terus te suan ga ya paca wina laing kole te Manggarai pe. Situ te mesen untuk, iya, belis ko apa tae Melaju, ko, terus belis ko coba Melaju di tetu baru itu anak itu. Dan itu ya. Agu tekek kole. Agu tekek. Nganceng tekek kole ya? Nganceng tekek. Tekek mendo pe. Ya. Terus juga kaba ho'o, hitu weang te mesen Manggarai. Ya. Weang te mesen Manggarai, itu teketan ka. Hingga ga kaba hitu lite ga ya. Te can, te teke kitu bo. Te suan, eme ya kudu paca ngasang hae kilo ine wai, ca tarona. Hitu de caro nggo'o tae ga wase wunut. Wase wunut, itu istilah ya. Istilah. Oh, te ma caro dungka ketanggo. Te ma caro dungka, toe, wase wunut. Wase wunut apa itu? Wase wunut. Terus jarang ga wase buas. Wase buas itu jarang. Oke, istilah tahu. Istilah tahu. Ya, pakai dungka, mene. Toe, mene, toe. Ah, itu pe. Wase wunut kaba. Wase wunut ngong kaba, wase bua ngong jarang. Itu. Eme nggo'o ga, ngasang paca hae kilo hitu lite. Eme caro sua kaba, telu kaba, ko pat kaba hitu len. Pertama, nilai data. Ata bora ya keluargana hae kilo da di enu hitu. One mai ya jumlah. One jumlah ya. Kaba hio paeng, paeng. One mai ya paeng, jumlah paeng. Kole eme nggo jarang, telu, pat nggitu pe. Tapi biasanya jarang ce wa mai kaba ya derajat. Oh, gitu. Iya. Ame ya, ata bae dite ge, Om Steve, pisa ke jumlah maksimal termelaju comong etan. Ai eme danong tae. Ko ate kandang itu, sakandang. Ko ca oka. Ai eme te ca oka kole toe. Pernah awo dami danong, beo pe. Sampe ya, comong etan kita ya lima, lima kaba. Jarang ga bisa pat. Gitu. Anggota ga e. Jadi ya, so terang gitun bahwa caro paca itu mese lite. Pertama, hio bo ga ya le molas bo calon wote ho, Oh, jadi dasar jumlah itu berasal karena, karena molas bo calon wote hitu bo de ngasanga de geman to. Mese kole nilain. Mese kole nilain. Paeng, paeng, tegi paeng. Itu, oke. Terus eme seng danong, toe ma danga eme sewail. Ai ya geong seng danong itu. Oh, iya, te di manga ya. Te di manga ya, oh, iya, hela dong seng. Peredaran seng danong toe ma danga apa. Iya, itu pe. Itu ngasanga kaba situ. Jadi ga, hitu kali danong ngasang kaba, teke ka hasil mai ya sawa, mai uma pe. Itu kan. Terus agu jarang hitu kole. Ya. Eme ya jarang lite ka, toe mai ya eme kaba. Kaba hitu ga ya sampe de alas itu mai ya. Itu sebahan-bahan. Itu nganceng langsung teong gitu kan. Ah, teong itu kan. Yang kita musik kita temu ke pung fisik situ Iyo, apa. Jadi boto ha reunga leas kaba. Alasan buka harus sana barang apa-apa sebahan sampe. Sampe itu kan semacam haju. Haju ya. Haju te dangka telu ata ruis taun. Jadi me ya de rempa limen nggo'o ya. Oh, gitu ya. Harus caan kita tapa leak. Leak. Jadi so'o sua so'o ga, so'o rempa so'o sua ga, hitut one leas de kaba so. Oh, gitu. Harus benar-benar posisi apa ya? Pokoknya cakar ya ngger mana itu to, itu. Terus ga, ot lupi peang ho'o ga itu de teke ka mendo. Bagian kut coit, coit ko apa istilahnya? Kut pande apa ya? Itu, itu pe. Apa termelaju bahasa Indonesia untuk ke kasih kait gitu deh. Jadi no os be ot bawa apa so. Mendo itu. Apa kat mendo itu. Terus cupu main kole ha nggitu, haju nggo'o terus sampe itu. Laseng haju apa laseng? Eme awo lite, awo bagian dami hitu haju, Cambir tuh. Toe, toe kole te manga cambir awo dami. Haju kukung. Kukung. Haju kukung. Dangka kole. Dangka kole. Dangka kole haju kukung. Haju kukung. Itu kita kuat na. Kuat ya. Oh, haju kukung. Ukuran dalam dan tete. Nah, kole kawe nama gitu ya. Kawe ya. Harus kawe siot dangka itu. Eme ngo ba tua danong te pang sele. Eme ngo ba reo sise, one tana kolang haju itu, haju kukung itu te. Oh, kawe ba, toe ya, kawe ba, gitu. Ya lelo me one salang hitu, eme ngo nia kukung do ga itu kawe kan itu pe ge. Dangka telu itu. Jadi haju kukung te ga ngance pande sampe hitu bo ga, ngance kole pande leri ya, apa pe, beri ya latung, beri boja situ, leri. Untuk itu. Apa ngasang itu ya, untuk apa latung itu? Ah, hitu, hitu bo leri hitu. Leri itu ngasang. Leri ngasang. Pande anu akhir, pande anu. Karena apa ada. Iya, iya, iya. Gitu. Tapi menarik bao tentang sampe. Berarti ngasang bao haju hitu ga sa hitu ngasang sampe. Ah, hitu, hitu ngasang sampe. Berarti harus suan ya. Harus suan. Ya, bali-bali ya. Bali-bali. Cupu-cupu. Nah, sekarang eme nggo'o ga ya, kudu eta mai ya leas de kaba itu bo ge. De kaba to. Jadi ya ta bae daku na bo beo danong. Kole ya. Eme nggo'o manga mata kaba sio. Ko julu kaba pe. Julu kaba ga, nah, eme sio situ manga ya jarang ma kaba to. Nah, kudu tekek sio bo. Harus kita one sise ga tombo hiat mori kaba itu, mata itu ngaran pe itu. Oleh, tegi koe luit da. Gitu. Toe, toe pake apa? Toe pake apa? Ita, pernah ita laku cengkalin laring koe no apa? Apa hio? Loce si, loce situ pake hio. Ah, itu. Pake itu tadi ya. Nganceng kole, tapi loce itu te ke wae. Oh, oh. Alas mama itu. Boto lehang bae la. Kolang apa ngasang kena langsung. Ah, langsung itu to. Itu. Terus ga ya eme nggo'o ga pande apa hitu? Toe pande ngoru, pande dudang ho ya toe. Oh. Dure menga waca kin ya to, sehingga ya pasang minga haju situ, haju sampe situ one. Iya. Oleh itu kan elastis dulu itu ya. Iya, iya, elastis pe ngaseng apa, belok-belok apa itu. Oh. Nah, sehingga ga ya pasang berarti pande nua. Pande nua pe. Robek baru untuk nganceng. Nganceng lah piso gitu toh itu. Poli itu ga pari. Pari. Pari agu bone kin bo haju apa sih? Ones haju sio bo haju. Itu dia punya prosesnya. Berarti itu kayak mesti berarti sebelah menyebelah. Sebelah menyebelah. Buat itu pungpan itu lah berarti langsung bagian kiri atau bagian kanan. Jadi eme nggo'o pa ga do minta gin bo luit itu ga. Luit itu gunan bo itu gunan itu ga. Nah, sehingga ga eme teke lite ga, neka ya mendo dion ca cupu, geal ca cupu. Boto losi cupu wana. Berarti harus rancang seimbang kole. Ya, seimbang, seimbang. Harus jaraknya harus benar-benar. Iya, jaraknya benar. Terus ga ya eme danong pe awo elong latung situ toh. Eme nggo'o ga geal kin ca cupu, na'a kat kole cupu nitu me ca sua gampo latung sehingga beratnya seimbang. Oh. Seimbang itu. Itu alat transportasi itu buat soal apa ya? Sampe bo ngasang itu, sampe. Sampe, dengan, sampe itu apa, one mai, atau dian one mai luit apa? Iya, luit kaba ko luit jarang. Luit jarang, luit japi. Itu, oh, luit japi. Jarang, kaba, japi. Japi, betul, iya. Betul. Jarang, nanong penggo loke jarang. Oh, tapi gitu. Ya japi, japi agu kaba, japi itu. Agu kaba. Kaba suas itu atau kimpur, lucu itu. Kimpur. Kimpur. Itu, itu. Gitu. Oh. Nah, terus ga ya eme nggo'o ga manga kole ngger musi iko hio. Eh, manga kole hio. Manga gitu kole deh. Iko. Apa ngasang itu? Wase apa? Wase iko. Eh, wase, apa ngasang itu, wase iko ita itu. Hitu te baen lah. Co, wase maksudnya ada yang ngong musi, wase apa kole hitu? Anu me luit kole hitu. Eh, toe one me luit itu ga. Dari anyaman itu, gitu. Anyaman itu ga. Wase apa? Waso. Wase, kalau wase pandang sih. Waso. Gitu. Ai, me pandang kole. Untuk semacam kai itu, gitu. Co betuan itu, gitu. Hitu ga eme nggo'o boa. Bae kat boa tana ce Manggarai dite pe ngger wa, ngger eta. Sehingga go ga ya. Betul. Betul, apa? Eme sedur ma ga ya, botong golong golong luka baik tu sehingga apa situ. Sehingga lepas itu apa dia? Yang gitu. Karena ya, itu ada. Ya. Sehingga ya doong to aman kida muatan gitu pe. Ya. Jadi tua soal kaba. Ma kole wase apa kole, wase apa ngasang? Apa ngasang tu? Wase hitu pande rombo, rombo. Rombo ngasang itu. Rombo, rombo itu ngasang. Pande ikat wa mai bara. Wa mai bara pe itu. Sehingga ndeng keta ya. Ndeng apa? Apa ya? Sampe itu bo pe. Te ma losi cupu-cupu gitu. Iya, luar biasa. Terus ga ya ode kaba ho'o lite ga ranggan hio. Terus ga kaba ho'o kan ga ya, ata bae dakon danong. Ranggan hitu kan nganceng one mbaru gendang hio. Itu gunar bo. Gunar kaba situ bo ga. Rangga, sua rangga one mbaru gendang. Ya. Itu. Itu. Aku pernah lihat toma, karena amang setabat tua goloran. Co bo terana rangga kaba ho eta? Nah, one apa? One bubung. Bubung, bubung, bubung mbaru. Bubung mbaru. Toi lise. Te sante lise ga ya nggo'o. Nana, ai kaba ho'o. Hitu de bo ya weang te mesen Manggarai. Ya, ya. Terus ga ya, co tera weang te mesen ya. Paca wina hia nganceng. Ya. Kerja, sampe kerja. Sampe kerja rite hia nganceng. Ya. Ya. Jadi luar biasa. Itu kaba ho. Itu dasar mengapa itu dasarnya. Ya, ya, ya. Terus kaba ho'o te manga ya he, apa, ngasang, gejur date Manggarai, eme nggo'o ga ya caro jarang sio. Ya. Te nganceng lawan lise kaba. Ya, ya, ya. Itu pe. Ya. Jadi lambang kekuatan tadi sio. Ya, ya. Itu tara mi kita rangga itu. Tapi rangga kole harus rangga yang, rangga terpilih juga. Terpilih juga. Tapi mau pakai suatu apa tuh mesti. Emang apa rangga suatu apa tuh? Ya, ya. Cari yang itu, yang itu. Gitu. Itu ya itu. Termasuk dengan apanya juga, dengan batok apa? Batok kepala ini. Tuh, ranggan kanan. Ranggan kanan. Oh, yang pasang itu bobong ho hanya ranggan kanan, ranggan kanan. Oh. Nah, itu kaba ga. Ya. Terus, bahasa mungkin untuk ke apa sementara, mesti apa bagian pengasang sampe, rombo agu apa, agu wase apa bo ngger musin itu mungkin kita rehat dulu sedikit. Iya, iya. Kita rehat dulu sedikit. Jadi ya, mungkin ya. Jadi ya gitu ya.